Feasgar math dhuibh uile, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. 'S e an uair sin dhuibhse a tha air a bhith seo anns na làithean a dh'fhalbh, agus dhuibhse a tha a' nochdadh an seo airson na ciad uair, fàilte. 'S mise Joy agus tha mi air mo dhòigh a bhith còmhla ribh a-rithist airson leth-uair a thìde de phlòidh agus dibhearsain uile mu dheidhinn na Gàidhlig. Agus tha sinn a' dol a thòiseachadh mar a thòisicheas sinn gach latha, cuiridh sinn air falbh na pàipearan 's na peansailean is gach rud a tha air na bùird agaibh, leis nach bi sibh feumach air rud sam bith ach air na cluasan agaibh airson a bhith ag èisteachd agus na sùilean agaibh airson a bhith a' coimhead. Agus a thidsearan, mar as àbhaist, is sibhse a tha os cionn cùisean anns a' chat. Agus bidh freagairtean a dhìth ormsa fad na leth-uair a tha air thoiseach oirnn. Dè mu dheidhinn an-diugh, ma chuireas sibh a-staigh cò às a tha sibh a' tighinn a-staigh, dè an t-ainm a th' air an sgoil agaibh agus cia mheud sgoilear a tha anns gach clas. Tha mise seo leam fhìn, ach 's dòcha gu bheil cuid agaibh fortanach agus 20 agaibh ann, 30, cò aig a tha fios. Iomadh rud a tha romhainn, agus tha mi a' smaoineachadh an-diugh nach leig sinn le stad a dhèanamh ach ar crathadh, dearbhadh gu bheil sinn a' faireachdainn deiseil agus deònach. Fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, a' toirt deagh chrathadh dhuibh fèin, am faca sibh an lèine-T agam? Tha seo orm gu sònraichte an-diugh leis gur e Latha nan Lèintean-T Gàidhlig a th' ann. Agus tè agamsa ag ràdh deiseil agus deònach, agus nach mi a tha sin. Deiseil is deònach airson gach rud a tha air thoiseach oirnn. Nise, agus sinne deiseil, deònach, a' faireachdainn sìtheil, ullaichte airson na tha air thoiseach oirnn, agus deiseil airson coinneachadh ri caraidean ùra ann an ùine nach bi fada. Ach an toiseach, dè mu dheidhinn abairt mhath eile ann an Gàidhlig? Bidh cuimhne agaibh gun tuirt mi na bu tràithe gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann a-màireach, agus shaoil mi gum biodh e fìor mhath aon abairt ùr ionnsachadh gach latha. Agus uaireannan, ma tha fadachd oirbh gu bheil rudeigin a' dol a thachairt, agus nach eil smuain eile agaibh, tha sibh a' dol ga dhèanamh às a' bhad, dh'fhaodadh tu ràdh, cha b' e ruith ach leum. Tha e furasta seo a chleachdadh, mar eisimpleir, "Nuair a chuala mi gun robh teòclaid air a' bhòrd, cha b' e ruith ach leum." Às a' bhad, sin a bha mi ag iarraidh. Cha leig thu leis smaoineachadh air rud sam bith eile. Cha b' e ruith ach leum. No, nuair a chuala mi gun robh cothrom agam lèine-T Gàidhlig a chosg airson Latha nan Lèintean-T Gàidhlig, well, cha b' e ruith ach leum. No, nuair a chuala mi gum b' urrainn dhomh tighinn a-staigh airson leth-uair a thìde eile de Ghàidhlig, cha b' e ruith ach leum. Abairt chudromach, chumanta, a tha uabhasach furasta a chleachdadh, nach fhiach sibh fhèin ri sin a dhèanamh. Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri caraidean ùra, agus an-diugh 's iad sgoilearan à Bun-sgoil Ghàidhlig Thornliebank a th' againn. 'S e bun-sgoil Ghàidhlig ùr a tha seo, agus chì sibh nach eil mòran chlasaichean ann fhathast, ach, ò, abair gu bheil na sgoilearan beaga seo èasgaidh agus dìcheallach agus deiseil innse dhuinn dè na rudan a chòrdas riutha. Is mise Violet, tha mi 5 bliadhna a dh'aois, is toil leam an acaidh. Is mise Eleanor, tha mi 6 bliadhna a dh'aois agus is toil leam rabaidean. Is mise Bria, tha mi 6 bliadhna a dh'aois agus is toil leam lùth-chleasachd. Is mise Peyton, tha mi 5 bliadhna a dh'aois, is toil leam a' dèanamh dealbhan. Is mise Isabel agus tha mi 5 bliadhna a dh'aois agus is toil leam mucan. Tha mise Leo agus tha mise 5 bliadhna a dh'aois agus tha mise toil le tìgear. Is mise Ruby, tha mi 5, is toil leam cluich air an dreallaig. Is mise Orla Ruith, tha mi 5, is toil leam ball-coise. Is mise Martha, tha mi 5 bliadhna a dh'aois agus is toil leam a' snàmh. Is mise Maighstir McColgan Smith. Is mise Luath. Tha mise 21 bliadhna a dh'aois. Is mise Cora. Is toil leamsa a bhith a' coiseachd leis a' chù. Is toil leam Lucy. Ò, nach math sin, nach math a rinn iad. Tha e cho brosnachail cluinntinn bhon fheadhainn bheaga bhìodach sin, agus nach iad a tha a' dèanamh math mun a' Ghàidhlig. 'S dòcha gum b' urrainn dhuibh dol a-steach dhan chat agus innse dhuinn dè na rudan a chòrd ribh fhèin. Tha, dìreach a' coimhead, tòrr chlasaichean ann, cuid de na clasaichean gu math mòr, mar clas a sia ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, agus cuid rud beag nas lugha, clas a còig gu seachd ann an Sgoil Bhrèascleit, ochdnar aca ann, agus fàilte bhlàth romhaibh uile. Leis an t-seachdain seo, tha sinn ag ionnsachadh òran ùr ann an Gàidhlig, agus mar a tha mi ag ràdh gach latha, saoilidh mi nach eil dad nas fheàrr na do ghuth a thogail le daoine eile, agus nach eil e gu diofar mura h-e seinneadair a th' annad, 's e an rud as cudromaiche gum bi sinn a' feuchainn. An-dè, ghabh sinn an t-sèist agus a' chiad rann son an òrain ainmeil a rinn an còmhlan Runrig, agus 's e sin Tìr a' Mhurain, mu dheidhinn Uibhist a Deas. Bheil cuimhne agaibh air sin? Thòisich sinn le Fàilte gu mo dhàn, an t-sèist, sìol is meas nam bàrd, am foghar a bha feitheamh orm bhon là a bha mi òg. Gabh mo leisgeul, 's e a' chiad rann a tha sin, rann a h-aon. Agus an uair sin an-dè, dh'ionnsaich sinn an t-sèist. Trobhad is coisich rium ri taobh a' chuain is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. 'S dòcha nach dèanadh e cron dhol thairis air na faclan a-rithist airson sin. Dè ur beachd, a bheil e againn nar teangaidhean? Fàilte gu mo dhàn an toiseach. 'S dòcha gun tòisich sinn suas an seo. Aon, a dhà. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar a bha feitheamh orm bhon là a bha mi òg. Trobhad is coisich rium ri taobh a' chuain is seallaidh mi dhut tìr a' mhurain. Sin an rud, nach robh sin soilleir, bha e gu math furasta. Agus rud a tha math mun dàrna rann san òran sin, gu bheil e cuideachd a' tòiseachadh le fàilte. Agus tha e a' còrdadh rium cuideachd, bha mi a' faicinn gu bheil sibh a' cur a-steach san chat na rudan a tha a' còrdadh ribhse. 'S toil leamsa a bhith a' seinn, agus tha mi air mo dhòigh gu bheil sibh a' dèanamh òran le Runrig. Ach cumaibh a-nis le bhith ag innse dhomh na rudan a chòrdas ribhse cuideachd. Nise, an turas seo chan eil sinn ag ràdh fàilte gu mo dhàn, tha sinn ag ràdh fàilte gu mo thìr. Feuch sin. Fàilte gu mo thìr. Sibhse. Fàilte gu mo thìr. Agus an uair sin, dè seòrsa tìr a th' ann? 'S e eilean geal an iar. Feuch sin. Eilean geal an iar. Agus 's dòcha gun innis sinn na loidhnichean, cas mu seach. Mise, sibhse, mise, sibhse. A' chiad loidhne a tha dol mar seo. Fàilte gu mo thìr. Sibhse. Fàilte gu mo thìr. Mise, eilean geal an iar. Sibhse, eilean geal an iar. Tha e gu math furasta. Dè mu dheidhinn gach loidhne, an dà loidhne sin còmhla? Mar seo. Mise, sibhse, mise, sibhse. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. Sibhse. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. Math dha-rìribh. An ath loidhne, nì sinn an dà phìos e, a' chiad phìos. An t-àite a chì. Feuch sin. An t-àite a chì. Aon uair eile. An t-àite a chì. Agus dè tha sinn a' faicinn? Gach tuigse is fìrinn. Gach tuigse is fìrinn. Feuchaibh sin. Gach tuigse is fìrinn. Agus ma chuireas sinn an dà phìos sin còmhla, an t-àite a chì gach tuigse is fìrinn. Feuch sin a-rithist. An t-àite a chì gach tuigse is fìrinn. Tha e dol mar seo. An t-àite a chì gach tuigse is fìrinn. Feuch sin. An t-àite a chì gach tuigse is fìrinn. Aon uair eile. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn. Agus an loidhne mu dheireadh, glaiste na mo chridh'. Mar sin. Glaiste na mo chridh'. Aon uair eile. Glaiste na mo chridh'. Is leis a' cheòl, tha e a' dol mar seo. Glaiste na mo chridh'. Feuchaibh sin. Glaiste na mo chridh'. Aon uair eile. Glaiste na mo chridh'. Math dha-rìribh. Agus ma chuireas sinn loidhne a trì agus loidhne a ceithir còmhla, tha e a' dol mar seo. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. A h-uile duine againn. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. Cho furasta. Nise, dè mu dheidhinn an turas seo gum feuch sinn? Fàilte gu mo dhàn, gabh mo leisgeul. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. Na ceithir loidhnichean sin còmhla. Aon, dhà, trì, ceithir. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. Agus a-rithist. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. An t-sèist a-nis. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr do bhroinn. Air ais gu an toiseach, a' chiad rann, fàilte gu mo dhàn. Fàilte gu mo dhàn, sìol is meas nam bàrd, am foghar bha feur orm, bhon là bha mi òg. San t-sèist. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr do bhroinn. Agus an rann ùr, rann a dhà. Fàilte gu mo thìr, eilean geal an iar. An t-àite a chì gach tuigse 's fìrinn, glaiste na mo chridh'. Trobhad is coisich rium, ri taobh a' chuain, is seallaidh mi dhut tìr do bhroinn. Math dha-rìribh, a h-uile duine, agus cuimhnichibh, ma tha cuideachadh a bharrachd a dhìth oirbh, bidh ceangal anns an chat le video a dh'fhaodas sibh cleachdadh airson seo a dhèanamh ann am barrachd doimhneachd. Nise, gach latha bidh cuspair againn, agus an-diugh 's e dualchas an cuspair air am bi sinn a' bruidhinn. Agus tha sin a' ciallachadh rudan a tha gar ceangal ris an àm a dh'fhalbh. Uaireannan 's e traidiseanan a tha sin, no aodach, togalaichean, cànain, tha iomadh rud ann, gu h-àraidh ceangailte ri dualchas na Gàidhlig. Agus tha mi air mo dhòigh an-diugh gu bheil cuideigin uabhasach sònraichte air aoigheachd gus bruidhinn rinn mu dheidhinn sin. Agus 's e Jonathan an t-ainm a th' air. Agus tha Jonathan ag obair don bhuidheann Keep Scotland Beautiful, no Cùm Alba Bòidheach sa Ghàidhlig. 'S e carthannas a th' annta agus tha iad a' dèanamh obair mhòr timcheall na h-Alba gus bòidhchead na h-Alba a dhìon. Jonathan, fàilte ort don t-seisean seo. Mòran taing, tha mi toilichte a bhith ann. Agus Jonathan, tha sgoilearan againn à clas a ceithir gu clas a seachd. An innis thu dhaibh beagan mun obair a tha thu a' dèanamh? Aye, so bidh mise a' toirt taic do sgoiltean le bhith ag ionnsachadh mu sheasmhachd, no sustainability sa chànan eile, agus bhith ag ionnsachadh mu atharrachadh na gnàth-shìde. Agus bidh mi a' dèanamh sin tro mheadhan na Gàidhlig, bidh mi a' cruthachadh goireasan agus a' stiùireadh bhuidheann-obrach gus ceanglaichean a dhèanamh eadar cànan, cultar agus ar n-àrainneachd. Abair obair inntinneach a tha sin, agus a chàirdean, tha mi cinnteach gum bi sibhse uabhasach mothachail air rudan a chuireas ris an t-obair a tha Jonathan a' dèanamh. Ach an-diugh tha cuspair gu math sònraichte aige air am bruidhinn, agus leigidh mi leis innse dhuibh mu dheidhinn sin. Mòran taing, Joy. Ok, so tha mise a' dol a bhruidhinn mun ainmean-àite Gàidhlig. Cuspair a tha mise gu math dèidheil air, agus tha mi an dòchas às dèidh an taisbeanaidh seo gum bi sibhse dèidheil air cuideachd. So airson tòiseachadh a dhèanamh, gnìomh bheag agam dhuibh. So, stèidhichte air mar a tha an loch seo a' coimhead, am b' urrainn dhuibh ainm a thoirt dha, stèidhichte air a choltas? So, bruidhinn ri chèile, agus cuiribh ur freagairt sa chat. So, stèidhichte air mar a tha an loch seo a' coimhead, am b' urrainn dhuibh ainm a thoirt dha? So, smaoinich air, 's dòcha, an dath, no 's dòcha dè cho mòr 's cho beag 's a tha e, no rudan eile, 's dòcha, agus dìreach cuir na tha sibhse a' smaoineachadh sa chat. So, bidh dìreach mar 5 diogan air fhàgail airson a' cur na tha sibhse a' smaoineachadh sa chat. So, dìreach ann an trì, agus dhà, agus a h-aon. Sin sibh fhèin, sgoinneil, tha mi a' faicinn tòrr fhreagairtean a tha uabhasach fhèin math, glè mhath. So, 's e Lochan Uaine an t-ainm air an loch seo, agus mar a tha fios agaibhse, Lochan Uaine, Green Loch, agus 's urrainn dhut an loch seo fhaicinn air taobh an ear a' Ghàidhealtachd, 's urrainn dhut a dhol ann agus a' faicinn an t-uisge uaine a tha aig an loch seo. So 's e seann làn, sin an t-ainm a thug na daoine dhan loch seo air sgàth a dhath brèagha. Agus a' gluasad air adhart, tha sinn a' dol a bhruidhinn mun ainmean-àite eile, le mìneachadh a tha uabhasach fhèin fiosrachail agus inntinneach. So sa chiad dol a-mach, dè tha seo? So cuir na tha sibhse a' smaoineachadh sa chat. So dè tha seo, an rud a chì sibh anns an dealbh air na sgrìonan agaibh? So dìreach mar 10 diogan airson a sgrìobhadh a-staigh, dè tha seo. So dìreach 10 diogan a-nis. So smaoinich mu dheidhinn dè tha anns an dealbh, agus an uair sin cuir sa chat dè tha sibhse a' smaoineachadh. So ann an còig, ceithir, trì, dhà, agus a h-aon. Glè mhath, sin sibh fhèin, agus tha sibh glè cheart, 's e caisteal, glè mhath. Nise, 's urrainn dhut caisteal a lorg ann an dùn. Dùn. Dùn a' ciallachadh fortress, agus sa seann làithean, seo am facal a chleachd iad. San là an-diugh bidh iad a' cleachdadh gearastan cuideachd, ach cuideachd dùn. Ach tha dùn a' ciallachadh fortress. 'S urrainn dhut caisteal a lorg ann an dùn. Nise, an t-ainm aig an àite seo, 's e Dùn Bheithe a th' ann. Dùn Bheithe, no Fortress of the Birch Trees, agus chì thu na craobhan an sin, agus chì thu na craobhan an seo cuideachd. So 's dòcha gu bheil sin an t-adhbhar a fhuair an t-àite an t-ainm seo. Agus so sin an t-ainm Gàidhlig airson an àite seo, agus 's e Dunbeath an t-ainm a th' aige sa Bheurla. So 's ann à Dùn Bheithe a thàinig an t-ainm Beurla Dunbeath. Agus mar a tha fios agaibhse, tha dùn a' ciallachadh fort, 's e sin aon de na h-adhbharan gu bheil an t-ainm sin aig an àite seo. Nise, a' gluasad air adhart, dè tha seo? 'S dòcha fear beagan nas duilghe. Dè tha seo? So a-rithist, cuir na tha sibh a' smaoineachadh sa chat, smaoinich mu dheidhinn, agus cuir na tha sibh a' smaoineachadh sa chat. Dè tha seo? So dìreach mar chanainn, 5 diogan air fhàgail, dìreach airson a chur a-staigh sa chat, dè tha sibhse a' smaoineachadh gu bheil seo anns an dealbh fhèin. So trì agus a dhà agus a h-aon. Glè mhath, so tha sibh glè cheart, sgoinneil fhèin. So 's e eaglais a th' ann, mar a thuirt sibh, eaglais, glè mhath, ceart. Nise, gu sònraichte, sa seann làithean, cha tuirt iad eaglais, ach thuirt iad cill. Cill, so sin dòigh eile ri ràdh eaglais sa seann làithean. A-nis san là an-diugh, mar a tha làn fhios agaibhse, bidh sinn ag ràdh eaglais ris. Ach sa seann làithean, thuirt iad cill. Cill, a tha a' ciallachadh eaglais. Nise, gu sònraichte, thuirt iad Cill an Naomh Mhìcheil ris an àite seo, mar am Michael a tha sin, leis an ad creideimh aige air an ceann aige, agus is toil leamsa an t-Oifis, so mar sin, sin Michael bhon Oifis an sin. So Cill an Naomh Mhìcheil, tha sin a' ciallachadh Church of Saint Michael, Cill an Naomh Mhìcheil. Nise, dh'atharraich an t-ainm sin thairis air bliadhnaichean gu Cill Mhìcheil, sin an t-ainm Gàidhlig air a shon, agus nise sa Bheurla chanadh sinn Kilmichael ris. So sin far a thàinig an t-ainm sin. A' gluasad air adhart, dè tha seo? A bheil beachdan aig duine sam bith? So cuir na tha sibh a' smaoineachadh sa chat, agus a-rithist bidh mar 10 diogan agaibh airson a' tighinn suas leis do fhreagairt. Dè tha seo? Dè tha sibh a' smaointinn gu bheil seo anns an dealbh air na sgrìonan agad? So dìreach mun cuairt air 5 diogan air fhàgail airson a bhith a' cur sa chat dè tha sibhse a' smaointinn gu bheil seo san dealbh. Agus trì, agus a dhà, agus so tha sibh clear, tha sibh ceart, 's e abhainn a th' ann, ach gu sònraichte, 's e beul na h-aibhne a th' ann, mouth of the river, beul na h-aibhne. So chì sibh aig a' mhullach gu bheil loch ann, agus tha abhainn a' dol a-steach dhan loch, no tha uisge bhon loch a' dol a-steach dhan abhainn, agus mar sin, chanadh sinn beul na h-aibhne ris, no mouth of the river, sa Bheurla. Agus 's e dòigh eile sin a ràdh, inbhir, inbhir. Agus a-nis, chanadh sinn Inbhir Nis ris an àite seo. Tha mi a' smaointinn gu bheil sibhse làn eòlach air an àite Inbhir Nis, agus sin an t-adhbhar gu bheil an t-ainm sin aig Inbhir Nis, air sgàth gu bheil beul na h-abhainne ann an Inbhir Nis, mar a chunnaic sibh. Inbhir, sin dòigh eile a ràdh beul na h-abhainne, agus sin an t-adhbhar gun chanadh sinn Inbhir Nis ris an àite seo. Nise, sa Bheurla, chanadh sinn Inverness ris. So, 's ann às an t-ainm Gàidhlig a thàinig Inbhir Nis, so thàinig e a-mach à Inbhir Nis, agus a-nis sa Bheurla, chanadh sinn Inverness ris. Okay? Agus a' gluasad air adhart, tha mi an dòchas gun còrd an slide sin ribh, ach tha mi a' dol a bhruidhinn san ath slide mu dheidhinn càit a bheil na diofar àiteachan seo. Agus 's dòcha gu bheil sibh eòlach air feadhainn, no 's dòcha fiù 's gu bheil sibh a' fuireach ann am feadhainn de na h-àiteachan seo. So, tòisichidh sinn le dùn, dùn, fortress, mar a tha fios agaibhse, dùn. So tha Dùn Beag againn, Dùn Chailleann agus Dùn Dè. So, a-nis, an là an-diugh, sa Bheurla, so seo na h-ainmean Gàidhlig air a shon, agus sa Bheurla, chanadh sinn Dunbeg, Dunkeld agus Dundee. Nise, Dunbeg, tha sin a' tighinn a-mach à Dùn Beag, a tha a' ciallachadh small fortress, agus Dùn Chailleann, tha mi a' smaointinn gu bheil sin ceangailte ris na Caledonians cuideachd. Agus a-nis, an là an-diugh, thàinig na h-ainmean Beurla a-mach às na h-ainmean Gàidhlig. A' gluasad air adhart, so tha cill againn, cill, a tha a' ciallachadh eaglais, mar a tha fios agaibh, agus 's dòcha gum b' urrainn sibhse tomhas a dhèanamh mu dheidhinn dè tha Cill Mhòr a' ciallachadh. Cill Mhòr, Cill Mhòr. Tha sin a' ciallachadh eaglais mhòr. No, yeah, so, no a big church, mar a tha fios agaibh sa Bheurla. Agus Cill Chonnachaidh agus tha Cill Mheàrnaig againn, tha mi a' smaointinn gu bheil sin ceangailte ri Cill an Naomh Mheàrnaig, Church of Saint Marnock, agus rudan eile. So tha mìneachadh uabhasach fhèin làidir agus inntinneach ceangailte ris na h-ainmean seo. So sa Bheurla, tha Kilmore, Killeen, Kilconquhar agus Kilmarnock againn. Agus mar a chì sibh, thàinig na h-ainmean seo a-mach às a' Ghàidhlig le cill, a' ciallachadh eaglais. A' gluasad air adhart, so inbhir, inbhir, mar a bhruidhinn mi mu dheidhinn mar-thà, inbhir, sin dòigh eile ri ràdh beul na h-abhainne. So, anns na h-àiteachan seo, mar Inbhir Nis, Inbhir Uaraidh, Inbhir Àir agus Loch an Inbhir, inbhir, tha mi làn-chinnteach gu bheil beul na h-abhainne ann, no abhainn agus loch agus mar sin beul na h-abhainne anns na h-àiteachan seo. Agus a-nise, san là an-diugh, tha Inver anns a h-uile ainm sin, agus thàinig e a-mach às a' Ghàidhlig inbhir. So sin beagan fiosrachaidh dhuibh air mu dheidhinn na h-àiteachan ann an Alba. Nise, gluasad air adhart, seo an cothrom agaibhse a bhith cruthachail agus a bhith a' gabhail pàirt ann am farpais ainmean-àite Gàidhlig. Tha mi air mo dhòigh agus air mo bhioran a bhith a' bruidhinn ribh mun farpais ainmean-àite Gàidhlig. So gheibh sibh barrachd fiosrachaidh air an làrach-lìn againn, ach bidh cothrom agaibh eilean, no beinn, no 's dòcha mapa agaibh fhèin a dhealbhachadh leis na h-ainmean Gàidhlig agaibh fhèin. So tha duaisean mìorbhaileach ann cuideachd as urrainn don chlas agaibh a bhuannachadh, mar bùird-geama, pìosan ealain, leabhraichean agus barrachd as urrainn dhuibh a bhuannachadh. Nise, 's urrainn dhuibh mapa a chruthachadh, no eilean a chruthachadh mar an dealbh a tha air do bheulaibh, so 's urrainn dhuibh ainmean a chur a-steach mar Loch an Uilebheist, Caisteal an Èisg, Coille Bhuidhe, Beinn na Tunnagaidh. So 's urrainn dhuibh dealbhadh rudan mar seo dhuibh fhèin, faigh sibh barrachd a-mach air an làrach-lìn againn, feumaidh sibh na mapaichean agus na dealbhan a chur a-steach ro dheireadh Dihaoine seo tighinn. Tha mi a' coimhead air adhart ris na tha sibh a' cur a-steach fhaicinn, agus tha mi an dòchas gun còrd sin ribh. Mòran taing, Joy, airson a' chothrom mìorbhaileach seo, agus air ais dhutsa, Joy, san stiùidio. Mòran taing. Tapadh leat gu mòr, Jonathan. Abair gun robh e inntinneach ionnsachadh mu na h-ainmean-àite a thàinig bhon a' Ghàidhlig. Agus 's dòcha cuideachd gum feuch cuideigin rud no dhà airson na farpais. Ach an-dràsta, a chàirdean, tha farpais againn fhìn, tha an t-àm ann airson na farpais-cheist. Cluichibh an ceòl. Mar as àbhaist, tha ceistean againn le trì roghainnean airson gach tè dhiubh. Nochdaidh iad anns a' chat mar pholl, agus ma bhruthas an tidsear agaibh air an fhreagairt cheart, chì mi, mise an uair sin, cò mheud agaibh a bha ag èisteachd gu dlùth. Seo ceist a h-aon, a chàirdean, cuiribh crìoch air an abairt a dh'ionnsaich sinn an-diugh. Cha b' e ruith ach dè? Cha b' e ruith ach snàmh, cha b' e ruith ach leum, no cha b' e ruith ach cadal. Cuiribh sin a-steach an-dràsta fhèin. Uill, tha mi cinnteach gu bheil sibh a' nochdadh air mo bheulaibh an seo, agus tha mi toilichte gun robh tòrr agaibh ag èisteachd. Tha sibh ceart. Cha b' e ruith ach leum. Sin a dh'ionnsaich sinn aig an toiseach. Ceist a dhà. Dè an t-ainm a th' air a' chòmhlan-ciùil a rinn Tìr a' Mhurain? Mànran, Skipinnish no Runrig? Cuiribh ur freagairt a-staigh an-dràsta fhèin. Agus cò th' ann ach Runrig, agus a' chuid as motha agaibh ceart. Ceist a trì. Dè tha am facal cill a' ciallachadh? An robh sibh ag èisteachd ri Jonathan? Dè thuirt e? Tha cill, 's e seann fhacal a th' ann airson eaglais no baile no beinn. Eaglais no baile no beinn. Cuiribh ur freagairt a-staigh an-dràsta fhèin. Agus tha ceud a-mach à ceud ceart, math fhèin dhuibh, 's e seann fhacal a th' ann airson eaglais. Nise, dè an dath a nochdas san loidhne ùr againn mu Thìr a' Mhurain? Dè thuirt e? An tuirt e eilean dorch an iar, eilean geal an iar, no eilean dearg an iar? Chan eil ach deich diogan agaibh a' tòiseachadh an-dràsta fhèin. Och, bha sibh ag èisteachd gu dlùth a-rithist. Ceud a-mach à ceud a thuirt gur e eilean geal an iar, agus tha sibh ceart. Geal bhon tràigh, 's e an gainmheach a th' air an tràigh a thug am facal geal. Ò, ceist mu dheireadh. Tha Jonathan ar caraid ag obair dhan a' bhuidheann Cùm Alba dè? Cùm Alba sàmhach, Cùm Alba bòidheach, no Cùm Alba crosta? Cuiribh a-staigh ur freagairt an-dràsta. Nach math a rinn sibh, a chàirdean. Tha sibh ceart, gur e Cùm Alba Bòidheach ainm na buidhne, agus abair deagh rud a tha sin. Uill, tha sinn gus a bhith deiseil, tapadh leibh a-rithist airson a bhith nar cuideachd. Tha poll eile a' nochdadh a dh'aithghearr agus nam b' urrainn dhuibh facal no dhà fhàgail an sin mu dheidhinn an latha an-diugh, glè mhath. Taing mhòr a-rithist dha na caraidean againn ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Thornliebank a bha a' tadhal oirnn, agus nach math a rinn sinn uile a' cur rann eile ri Tìr a' Mhurain. Tapadh leibh cuideachd do Jonathan a dh'innse dhuinn mu dheidhinn ainmean-àite ann an Alba, agus cuimhnichibh gu bheil farpais Cùm Alba Bòidheach a' ruith gu deireadh na seachdain seo le duaisean mìorbhaileach rim buannachadh. Tha ceangal san chat ris a sin. Cuimhnichibh cuideachd, a chàirdean, gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann a-màireach. Feuch ri rudeigin a dhèanamh airson sin, agus ma tha sibh air na meadhanan sòisealta, nach sgaoil sibh video air-loidhne le tag oirnne aig SNGàidhlig gus am faic sinn agus gus an cluinn sinn na h-abairtean mìorbhaileach againn. Agus sin e airson an-diugh. Tha mi an dòchas gum bi sibh air ais nar cuideachd a-màireach, ach bhuam fhìn, Joy Dunlop, airson an-diugh, beannachd leibh.